นิกขาโหนตุ อานิกขาโหนตุ สุขีอัตตานัง สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ปริหารันตุ ขอหื้อสรรพสัตว์ ขอหื้อสรรพสัตว์ ตังหลายตังมวล ตังหลายตังมวล ตลอดเถิง ตลอดเถิง พญาอินทร์พญาพรหม พญาอินทร์พญาพรหม พญายมราช พญายมราช ครุฑนาคน้ำไอศวร ครุฑนาคน้ำไอศวร นาง เต้าธรณี นางเต้าธรณี เต้าจตุโลกตังสี่ เต้าจตุโลกตังสี่ และพญายักษ์ และพญายักษ์ ที่สถิตอยู่ ที่สถิตอยู่ ฐานะที่นี้ ฐานะที่นี้ จงมีความสุข มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีความเจริญรุ่งเรือง อย่ามีเวร อย่ามีเวร อย่ามีภัย อย่ามีภัย อย่ามีความลำบาก อย่ามีความลำบาก อย่ามีความเดือดร้อน อย่ามีความเดือดร้อน รักษาตน รักษาตน ให้มีความสุขอยู่เถิด ให้มีความสุขอยู่เถิด สาธุ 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 Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ buddho, koṇāgamano kassapo, gotamo ariyametteyyo, paccekabuddhānaṃ aggasāvakā, jinasāvakā, nibbutiṃ vā atītaṃ vā anāgataṃ vā, paccuppannaṃ vā upaguttatheraṃ vā, puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi, vandāmi bhante. สาธุ สาธุ มาไหว้พระธาตุ พระธาตุจอมคำ เรียบร้อยดีงามแล้วครับ มีสององค์ อันนี้องค์ใหม่ นี่สร้างองค์ใหม่มา แล้วก็ศรัทธาก็จกกันมาดูแลรักษา อันนี้เป็นองค์เก่า มีสององค์ครับ อันนี้องค์เก่า องค์ใหม่ สาธุ สาธุ พญายักษ์อยู่ไปนี่นะ ยักษ์ยับไป พญาจอมเมือง อ๋อ เฮ็ดข้อตกลงกัน เฮ็ดข้อตกลง พญาจอมเมืองอยู่ที่เนี่ย อยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่นี่เนาะ ที่ธาตุ นั่นว่าธาตุป้านเมืองอะ ธาตุป้านเมือง ป้านเมืองนี่อยู่ มีตั้งเนี่ย มีน้ำหลวง เป็นคู่ใหญ่ไปอะ แล้วอันนี้นี่เป็นธาตุ เอาธาตุป้านไว้เนี่ย อ๋อ ป้านเมืองไว้ เอาไปนี่เป็นน้ำมา อ๋อ ที่นี่น้ำ เหมือนตั้งเป็นน้ำสมบูรณ์เนาะ น้ำหองอะ อ๋อ อ๋อ หันนะ หันนะ อันนี้น้ำหองแคนที่นี่ แล้วก็พญาจอมเมืองนี่อยู่ฝั่งปุ้น ฝั่งปุ้น แล้วก็ยักษ์นี่มีตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ไล่กวางมา ไล่กวางมา มาถึงที่นี่ มาถึงที่นี่ มายับเอา ยักษ์ยับไว้เลย เอาเหรอ ยับไว้ได้ ใครเหมือนกับอันอลาวาก้ากันเนาะ อ๋อ ออกใน ใครเหมือนกันนะ ปาหุงนั่นค่ะ เจ้าพญาจอมเมืองเฮ็ดข้อตกลงกับยักษ์ไว้ ใครอาจจะใครเหมือน อ๋อ ไปในเป็นวิหาร เป็นพระเจ้าอยู่ ของหลวงของต้าน อันนี้พญายักษ์เนาะ มาต้องพญายักษ์นี่เนาะ อันนี้เป็นพญายักษ์แล้วเนาะ พญายักษ์อันเนี้ย องค์เนี้ย อยู่เนี่ย อ๋อ นี่เนาะ กันอะไรดังนั้น เปิดได้ เปิด เขา นี่มาต้องพญายักษ์นะ โอ้ ข้าขออนุญาตเนอะ เจ้าพญายักษ์ข้านะ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้เป็นแบบจื้อหือเจ้า อันนี้เป็นปาก ปากพญายักษ์เนาะ ซองแล้วนะ อ๋อ ซองยักษ์ โอ้ ขออนุญาตเนอะ เจ้ายักษ์เนอะ อ๋อ อ๋อ อันนี้เปิ้นเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อไหนอะวะ อ๋อ อ๋อ จะกู้ไปเลย เอามา เหมือนตั้งนี่ อ๋อ อ๋อ อันเก่าๆ มันมีนะ มันมีก็โยม อันเก่าๆ มีนะ อันนี้นี่เหมือนว่า มันก็ไม่เฮ็ดไว้ นี่ไตเฮ็ดเหมือนกันเนาะ เป็นเมื่อก่อน เป็นเมื่อก่อน เป็นเมื่อ ไอ้พวกเนี้ยไร อันนี้เป๋นพญายักษ์ พญายักษ์ พญายักษ์เปิ้นเฮ็ดสบ เฮ็ดสบ เฮ็ดสบไว้ เฮ็ดแล้วก็เอากุนมาส่องเนาะ เอากุนเอาสัตว์มาส่อง แล้วสุดท้ายก็พระเจ้าก็มาห้าม พระเจ้ามาห้าม พระเจ้ามาโผด อันนี้เป๋นลิ้นเนาะนี่เนาะ เป๋นลิ้น อันนี้นี่ไตเฮาเฮ็ดต่างกั๋นเนาะนี่เนาะ ไตเฮาเฮ็ดอันต่างเนาะนี่ เฮ็ดไว้หื้อ ประมาณเขาก็มาโก้ก๋อยมาเคารพนับถือเนาะ อ๋อ สาธุ สาธุ